Sa. Ouf, ouf, nurse! Ferm sa laport drenaz la, kan ou pe tata do. Mo pe santi ou zantray depi la, la. Mo pa dan drenaz, mwa. Ena pasian la, mo avoy li ar ou. Eh, kan li rantre la, dir li amenn enpe air freshener, hein, parski pa pe kapav tini la. Ouf. Bonzour, dokter. Ou ki pe santi enn loder noni mir koumsa la? Oh, ay, Bondie. Ay, Bondie, pe tourne, mo gagn vertiz. Wou! Nurse, amenn enpe dilo disek, mo gagn vertiz. Dokter, sa mal finn enn kou, mo bizin ou la. Wi, dokter ka... Tchou! Sa, eh, to zafer la telman pwisan, dokter. Ki to al kakavas, nou met sa kouma zel dan ou seve, ki sa? Non, non, sa mo pe kriye ou la, parski sa pasian la, nou bizin fer enn zafer, enn lintervansion avek li. Dokter, mo pa ti donn ou kado pou laniverser, mo rapel, non? Ah, wi, wi. Be, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Donn mwa sa isi. Mo pa pi, mwa! Kifer ou pe ziz mwa, pa mem dimande? Non, me dokter, sa loder la. Non, ou kone? Mwa, mo met limon, mwa, anba mo lebra toule aswar. Apre, parski dan lekol, bann-la ti kriye mwa, mwa ti antre anba benwar, parski mo anba lebra ti nwar, mo met bikarbonat tou. Me li pa brile? Me li brile! Mais il faut souffrir pour avoir des anba lebra blan. Ah. Ou pa ziz mwa! Pa mwa sa! Ki gagn sa pasian la? Long, vinn enn kou. Pran so tanperatir boug la omwin. Me pran li oumem. Eh, ou pa donn mwa lord, apre mo fek fer zong. Mo pa kapav. Me bon, mo ena poro, mwa, mo pou kontaminn pasian la. Long. Me mo kapav fer li lor fason. Ale, ale, pou ou fer li selman. Ale. Tir ou linz de vid ou pous. Focus de zimaz. Non, me li kapav pi. Me li be. Ninport kwa. Pasian, so linz santi leramo. Non, pa leramo, ha. Sa santi toufe. Mo dir li pa'nn tir dan masinn atan. Li santi li pa'nn lav so filter masinn lave. Santi ki li pa'nn met asouplisan. Santi ki li pa'nn mars dan soley. Ninport! Ou pa kone ou bizin lav ou filter toule 2 zour? Bon, mo met kres mwa pou tir tou makoutou. Apre sa, ou sa, sirman ou ankor servi lakord linz. Aster enn ses-linz, ou met linz, alor la, la ou marse, ou rod soley la partou, sa, eh. Wi, dir li, dir li. Me sa, hein. Ki ete sa? Iwa. Sa enn dipin rasi ki ena pima zourit ladan. Bon zafer. Pima zourit Rodrig. Yeah. Port Mathurin 2018. Wi, ena gou. Me selman la, nou bizin demann dokter Pounoutou ki pou fer. Eh, nou bann esper, nou. Avoy li deor, fer loperasion. Nou pena kas pou nou fer sa. Ah, wi. Tir disan. Me nou pa konn fer sa, kouma nou pou fer sa? Pik antibiotik dan lavenn. Ayo, mama, per zegwi, mo per sa, mwa. Me kriye dokter Toqué, alor. Quelqu'un a dit docteur Toqué? Quelqu'un a dit docteur Toqué? Quel est le problème ici, là, hein? Sa pa sa la pi. Mais ça, j'ai le remède parfait pour ça. Ki remed? Vous êtes paré? Pare pou ki zafer? Ou korek, misie? Ou pa'nn evanwi, ou? Non. Dokter Pounoutou. Dokter Pounoutou, leve. Leve. Ayo, kot mo ete? Kisannla mo ete? Lavi enn mansonz. C'est exactement la réaction ki mo ti pe rod. Ou zantray pouri, ki sa? Ou kone, mo al aprann London, mwa. Sa demonn santi enn loder parey. Kan mo al London, laba. London deor? Non, London Rivière Noire. Mo al aprann le medical flatulence hypnotizer. Wi, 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 wi. Focus, focus, focus la. Me mo ena enn diagnostik pou nou pasian, dokter Pounoutou. Diagnostik? En effet, si avec cette odeur, il n'a pas s'évanoui, mais toi, tu as s'évanoui. Wi. Eh ben, il est clair ki nou pasian so nene bouse. Comment oses-tu parler en même temps que docteur Toqué? Au fait, pasian la pa ti vini pou enn douler vant, non? Ay, eta, koz ar sa, ta e. Eh, ki li kone sa? Ta, be li bav dormi isi la. Eh, pasian la pis, so nene bouse. Li pa kav santi so manze, li pa kav santi so manze. Eh wi, li manz manze gate, ta. Eta, travay dan casualty, to fer bien de ta e. Eh wi, sa se pli kone, pli kone. Li, tou lafer li kone, li pli kone. Limem pis selman. Kouma dir, pasian la ena, me sa loder la tas dan nene, non? Ankor sa ti pi. Dokter, wi? Ena enn lera mor dan ou tirwar. Ay, mo ti pe rod li lakaz, mo ti krwar li'nn ale, ayo, be li'nn mor. Mo ti telefonn krok-mor la. Savedir pa pasian la ki ti pi? Hey, ki pe dir? To pe bizin fer piblisite pou to biznes? To pa pe anvi kouma dir kas to latet ar sa e to pe rod enn lekip ki kapav fer tou pou twa? Abe, check Factorem! Factorem, savedir kreater an latin. Savedir nou mision, se kree enn ta zafer pou ed twa promot to biznes. Nou kapav fer bann piblisite video, nou lekip fer tou, depi skrip, prodiksion ziska montaz, zis tou. Nou kapav osi fer bann piblisite radio. La osi, nou ti lekip fer tou. Nou ekrir, nou rikord, nou kapav mem book bann pasaz piblisiter avek bann radio direkteman. To pa pou gagn enn sou traka, nou fer tou noumem. Factorem se proprieter enn platform dizital ki apel Pop TV. Sirman to'nn deza trouv nou bann emision. Abe ladan osi to kapav met piblisite. Par exanp, to kapav fer package Monisha parle de ta produit si tu veux. Qu'est-ce que tu crois? Nou mem kapav okip to bann rezo sosio. Nou design bann post ek nou fer ansort ki to bann rezo sosio res bien aktif. Let's go! Nou lekip soude ek profesionel inn pare pou ed twa promot to biznes. Alor, ki to pe atann? Kol nou lor sa nimero la, ouswa avoy nou enn ti email lor sa ladres la. Parski kot Factorem, nou fer advertising vinn sinp.